Kaamt de Pannkoken nu bald? Aver schuld doran is bloots dien falschen Fründ, de Kruup, de hett di ganz verdorven. Un sien Swester. Na ja, ik will över de eklige Zeeg nix Leges seggen. Sünd ja schließlich uns Navers. Wo blievt de Pannkoken? Du, Vadder, markst du denn gor nich, wat dat för lege Lüüd sünd? Wat snackt se di immer vör? Vadder, wat hest du mit em? Ik segg di, dat geiht so nich. Pannkoken, Pannkoken, Pannkoken will ik hebben. Ja, snack doch wieder, kommandeer doch den olen Vadder. Goden Dag ok, Vadder Nörig. Dag. Ja, ik bün nu wedder dor. Ik bün in Italien west. Ik heff mi nu allens so'n beten ankeken. Ja, in de Swiez heff ik en Monat arbeidt. Ik heff mi so düchtig den Wind üm de Nees weihen laten. Wat? So, ik dach, Se seen wat. Ja, un nu bün ik wedder dor, ne? Du hest ja ok jüst noch fehlt. Hebbt di in de Swiez un in Italien nich bruken kunnt? Ja, ja, un wat ik noch seggen wull, Herr Nörig. Ja, ja, denn laat dat doch gliek in't Blatt afdrucken. Hannes is wedder dor. Oder söök di doch en Utroper un stell em an de Strateneck, denn kann he immer ropen: Hurra! Hannes, Hannes, Hannes is wedder dor. Sühst du, dat kummt dorvon, wenn man beide Ventile mit'n Mal opmaakt. Hest du em dat denn nu al seggt, dat von em un von mi? Nee, noch nich. Ja, worüm denn nich? Deswegen heff ik di doch hier röverschickt. Wart, wart, langsam, langsam. Ik kann doch nich gliek mit de Döör in Huus fallen. Du büst so langwielig, du büst to nix to bruken. Man immer suutje, du, he hett sik wedder ärgert. He is hüüt böös hinfällig. Sühst du woll, denn kann he jeden Dag doot blieven un denn heff ik en lange Nees. Un wat denn? Wat geiht di dat an mien Geld? Hebbt Se denn Geld, Herr Nörig? Nix heff ik, sünd allens Lögen. Un ik heff ok nix. Denn passt wi doch goot tosamen, Swiegervadder. Swiegervadder, ik warr di den Swiegervadder wiesen, du verdammte Snösel. Laat man, heff ik gor keen Verlangen na. Un ik, ik heiraat mien Hannes doch. Bliev. Ik heff mit di to snacken. Du schasst mien Fründ Christian Kruup heiraten un denn weet ik nich wo. Mi steiht de Verstand still. Wenn ik denn starv, denn schasst du alleen arven. Höör to, ik heff wat. Ik heff mehr as ji meent. Is dat dien Eernst, Vadder? So'n olen Mann magst du mi anbeden? He is nich oolt. He hett en sanftet Gemööt, he is in de besten Johren, he hett Geld un he is flietig. Och, en falsches Gemööt un giezig. Un du büst 25 Johr oolt. För di warrt dat hööchste Tiet, dat du ünner Dack kümmst. Danke. Du dörvst nich mehr so wählerisch sien. Ik heff al wählt, aver nich dissen Kruper. He is di nich goot noog? Nee, ik bün mi nich slecht noog. Weetst wat, mien leven Fritz, du schullst wedder heiraten. Nee. Ik heff vun't eerste Mal noch de Nees vull. Aver Fritz, dit Mal is dat doch ganz wat anners, ganz wat Nees. Ene Fru in de besten Johren, ene, de di heegt un pleegt un de di dat gemütlich maakt un ene, de Geld hett. Un wo sall so'n Wrack as ik denn woll so'n Fro herkriegen, hä? Ik wüss woll een. Un de is sogor noch Jungfru. Hä? Miene Swester Manda. Hest du em dat denn nu al seggt? Allens in Bodder. Du, dat schall en Doppelverlobung warrn. Un he is dormit inverstahn? Mit allens. Un wat dor noch fehlt, dat kriegt wi denn ok noch, du. Wenn he eerst bi uns in Huus is, nich? Aver weetst wat, Manda, du musst di noch so'n beten zieren. Du musst di so'n lütt beten trüchholen, as so'n Deern von 18 Johr, versteihst du? Ja, dat weet ik ok von alleen, dat bruukst du mi nich to vertellen. Na, Muschi Mau, dat weer en slechten Happen, wa? Nu noch en lütten Sluck op. Fritz, hett se seggt. Fritz. Oh, wat is dor los? Ik heff ganz den Dokter dröven. Ik heff se falsch gedoot. Ganz ruhig, ganz ruhig. Schönen guten Abend wünsch ich. Igitt, ik kann den Kerl nich utstahn. Hest Manda nich mitbröcht? Nee, se will nich. Will nich? Ja, Manda mutt her. Ja, ohne Manda köönt wi nich fiern. Ja, dat kann man ehr doch nich tomoden, wo se vörhen hier graad rutsmeten worrn is. Düsse Satansbruut, du. Reeg di man nich op, Fritz. Dat is nich goot för di. Na ja, ik warr dat nu ja woll bald en beten wat beter kriegen. Oh ja. Ik meen, mit di. Ja, ja. He warrt sik wunnern, anners warrt dat ganz bestimmt. Ik warr di woll wedder hoochpäppeln, ik warr di hegen un plegen. As so'n lütt Farken, ja. Un denn schasst du ok wedder Speck op de Rippen kriegen un denn schasst du 100 Johr oolt warrn, Fritz. Oh, dat sünd 100 % to veel. Dat Geld mutt weg. Wo meenst du dat? Wenn he keen Geld mehr hett, denn heiraadt de ole Schruuv em doch ok nich mehr. Ja, ja, aver wo hett he dat versteken? Hannes, wat schall dat? In sien Slaapstuuv woll, wat? Dat maakt de olen Giezknüppel immer so. Ik will doch mal kieken. Aver, Hannes! Afsloten. Dor lett sik en Slosser jo nich verblüffen. Dat is Gewicht, wat? Dat sik so wat sporen lett. Wenn ik mi dor in de linke Büxentasch sticken do, denn op de rechten weer rut. Segg mi mal, is dien ganzet Geld weg? Ja, allens weg, dat ganze Geld. Un du harrst dat allens in Huus? Dat harr he allens in Huus. Nu loop doch na de Polizei. Un nich versichert? Nee, nich versichert. Segg mi mal, is allens weg, ganz eenfach allens weg. Un dat magst du mi so seggen? Un denn magst du mi ok noch de Heiraat anbeden? Nu loop doch na de Polizei. Polizei? De Spitzbuben sünd noch veel slauer as de Polizei. Oh, nu is allens weg, allens weg. Un du verdröögte Ziegenbock. Maakst mi dat Muul waterig mit diene poor Kröten. Segg mi mal, villicht is dat jo ok blots en Spijöök west, dat mit den Inbreken, nich? Un dormit du op dien vullen Geld sitten blieven kannst. Fritz? Düvel, Düvel, is dat mien Bruut? Ja, du, hier hest du dien Ring, du ole Sitt op den Sack. Swiegervadder, dor sprüng he över de Muur, weg mit 'n Auto, ik achteran mit 'n Motorrad, hier. Dat heff ik em afnahmen. Kiek mal, ik kann wedder stahn. Ja, nu weer de Fehler von sülvst wedder weg. Mien Geld. Mien Geld.